36። ውስተ አፍላገ ባቢሎን ህየ ነበርነ ወበከይነ ሶበ ተዘከርናሃ ለጽዮን። ውስተ ኲሓቲሃ ሰቀልነ ዕንዚራቲነ። እስመ በህየ ተስእሉነ እለ ፄወዉነ ነገረ ማሕሌት። ወእለሂ ወሰዱነ ይቤሉነ ሕልዩ ለነ እመኃልይሃ ለጽዮን። እፎ ነሐሊ ማሕሌተ እግዚአብሔር በምድረ ነኪር። እመሰ ረሳዕኩኪ ኢየሩሳሌም ለትርስዐኒ የማንየ። ወይጥጋዕ ልሳንየ በጕርዔየ ለእመ ኢተዘከርኩኪ። ወለእመ ኢበፃእኩ ለኢየሩሳሌም በቀዳሚ ትፍሥሕትየ። ተዘከሮሙ እግዚኦ ለደቂቀ ኤዶም በዕለተ ኢየሩሳሌም። እለ ይብሉ ተክዕወ ወተሰውጠ እስከ መሠረታቲሃ። ወለተ ባቢሎን ኅስርት። ብፁዕ ዘይትቤቀለኪ በቀለ ተበቀልክነ። ወብፁዕ ዘይእኅዞሙ ለደቂቅኪ ወይነጽሖሙ ውስተ ኰኵሕ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም። መዝሙር 137። እገኒ ለከ እግዚኦ በኵሉ ልብየ እስመ ሰማዕከኒ ኵሎ ቃለ አፉየ። በቅድመ መላእክቲከ እዜምር ለከ ወእሰግድ ውስተ ጽርሐ መቅደስከ። ወእገኒ ለስምከ በምሕረትከ ወበጽድቅከ። እስመ አዕበይከ ዲበ ኵሉ ስመከ ቅዱሰ። አመ ዕለተ ጸዋዕኩከ ፍጡነ ስምዐኒ። ብዙኀ አጽናዕካ ለነፍስየ በኀይልከ። ይገንዩ ለከ እግዚኦ ኵሎሙ ነገሥተ ምድር። እስመ ሰምዑ ኵሎ ቃለ አፉከ ወይሐልዩ በስብሐተ እግዚአብሔር። እስመ ዐቢይ ግብረ እግዚአብሔር። እስመ ልዑል እግዚአብሔር ወይሬኢ ዘበታሕቱ። ወለነዋኅኒ እምርሑቅ ያአምሮ። እመኒ ሖርኩ ማእከለ ምንዳቤ አንተ ታሐይወኒ። ዲበ መዓተ አሕዛብ ሰፋሕከ እደውየ ወአድኀነኒ የማንከ። ወእግዚአብሔር ይትቤቀል ሊተ። እግዚኦ ሣህልከ ለዓለም። እግዚኦ ተግባረ እደዊከ ኢትትሀየይ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም። መዝሙር 138። እግዚኦ አመከርከኒ ወአእመርከኒ። አንተ ተአምር ንብረትየ ወተንሥኦትየ። ወአንተ ተአምር ኵሎ ኅሊና ልብየ እምርሑቅ። ፍኖትየ ወአሠርየ አንተ ቀጻዕከ። ወኵሎ ፍናውየ አንተ አቅደምከ አእምሮ ከመ አልቦ ቃለ ዐመፃ ውስተ ልሳንየ። ናሁ አንተ እግዚኦ አእመርከ ኵሎ ዘቀዳሚ ወዘደኃሪ። አንተ ፈጠርከኒ ወወደይከ እዴከ ላዕሌየ። ተነክረ አእምሮትከ በላዕሌየ ጸንዐተኒ ወኢይክል ምስሌሃ። አይቴኑ አሐውር እመንፈስከ ወአይቴ እጐይይ እምቅድመ ገጽከ። እመኒ ዐረጉ ውስተ ሰማይ ህየኒ አንተ። ወእመኒ ወረድኩ ውስተ ቀላይ ህየኒ ሀሎከ። ወእመኒ ነሣእኩ ክንፈ ከመ ንስር ወሰረርኩ እስከ ማኅለቅተ ባሕር። ህየኒ እዴከ ትመርሐኒ ወታነብረኒ የማንከ። ወእቤ ጽልመትኑ እንጋ ኬደኒ ወሌሊትኒ ብሩህ ውስተ ትፍሥሕትየ። እስመ ጽልመትኒ ኢይጸልም በኀቤከ። ወሌሊትኒ ብሩህ ከመ መዓልት በአምጣነ ጽልመታ ከማሁ ብርሃና። እስመ አንተ ፈጠርከ ኵልያትየ እግዚኦ ወተወከፍከኒ ከመ አእምር። እገኒ ለከ እግዚኦ እስመ ግሩመ ተሰባሕከ። መንክር ግብርከ ወነፍስየ ትጤይቆ ጥቀ። ወኢተኀብአ እምኔከ አዕጽምትየ ዘገበርኮ በኅቡእ። ወኢአካልየ በመትሕተ ምድር። ወዘሂ ገበርኩ ርእያ አዕይንቲከ ወኵሉ ይጸሐፍ ውስተ መጽሐፍከ። መዓልተ ይትፈጠሩ ወኢይሄሉ እንከ አሐዱ እምኔሆሙ። ወበኀቤየሰ ፈድፋደ ክቡራን አዕርክቲከ እግዚኦ ወፈድፋደ ጸንዑ እምቀደምቶሙ። እኌልቆሙ እምኆፃ ይበዝኁ። ተንሣእኩሂ ወዓዲ ሀሎኩ ምስሌከ። እመሰ ቀተልኮሙ ለኃጥኣን እግዚኦ ዕድወ ደም ተገሐሡ እምኔየ። እስመ ይዜኀሩ በኅሊናሆሙ ወይነሥእዎን ለአህጉሪከ በከንቱ። አኮኑ ጸላእተከ ጸላእኩ እግዚኦ ወተመንሰውኩ በእንተ ፀርከ። ፍጹመ ጽልአ ጸላእክዎሙ ወኮኑኒ ፀርየ። ፍትነኒ እግዚኦ ወአመክር ልብየ። አመክረኒ ወርኢ ፍናውየ። ወርኢ እመ ተረክበ ዐመፃ በላዕሌየ ወምርሐኒ ፍኖተ ዘለዓለም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም።